Jak Remùs spiéwôł na pieczelnym lëtkùpie. Wieczorã tegò dnia më sã nalezlë z Trąbą znôwù na fòlwarkù. A to sã stało tak. Stôri chłop, chtëren naju òdprowadzył do młina, dôł nóm reno wiedzã, żebësmë zaszlë jesz rôz do Zwadë, bò bë lëdze chcelë òde mie jesz pòkùpiac różné rzeczë. Czej jesmë z Trąbą zaszlë, tej jegò prosëlë, bë òstôł, bò pón jim chce lëtkùp wëprawic z mùzyką. Nierôd baro jô òstôł z nima, bò sobie przëbôcził Smãtkòwi dzeje w nôrodze naszim. I żôl mie serdeczny chwëcył, że nieprzëjôcel ze zôchòdu znôwù walny kawałk ti zemi naszi ùrwie. Ale króm tegò jô szedł, bò tak ju pewno we wërokach bòsczich bëło pisóné. Czej słuńce zaczãło zapadac i cenie lëdzczi stolemòwi długòscë nabiérałë, zjéżdżelë sã na fòlwark jaczis cëzy panowie. Pò zôchòdze słuńca przëjachała jesz jedna briczka. Z ni wësôdł pón wësoczi pòstawë z czôrną bródką i szklącyma òczama. Jô stojôł prawie z mòją karą na òbòrze, a wkół mie czile lëdzy i nen stôri chłop, co gò pón òd mamùtów wëszkalowôł. Béł téż i Trąba. Tej nen stôri rzekł: „To je nen pón z biôłima zãbama i czôrną bródką, chtëren bãdze kòntrakt spisywôł”. Ale mie jakbë chto warù do serca nalôł. Z knôpiczich lat na pùstkòwiu wstôł przed mòjima òczama młodi wëszczerga z negò strasznégò dnia, czej Strôszk lôtôł w biôłi dzéń pò pùstkòwiu, a na mie żdała walka z Gòliatã. Ni mógł jem terô òczu òd niegò òderwac, a pamiãc mòja mie przëprowadzała do głowë słowa Michała: „Czej ju jes na swój głupi rozëm dzecynny chcôł pòmscëc krziwdã jaką, to béłbës lepi zrobił, rznąwszë kamieniã w łeb negò wëstawinogã z czôrną bródką i biôłima zãbama, bò za nim, jak psë za dżadã, jidą slôdë górz, zwada, prawa, pòmsta i łzë”. Terô jô gò pòznôł, ale dësza mòja we mie sã òdezwała, że słowa same mie z gãbë wëszłë. „To je dëch Arimana, to je Smãtk”. „Cëż të tam pleszczesz?” òdezwôł sã Trąba. „To nie je żóden Ariman ani Smãtk, le pón Czernik, znóny szerok i dalek prawnik, co lëdzy przed sądama broni, ùgòdë robi i prawa prowadzy”. Ale co tam ten biédny Trąba wiedzôł? Jô czuł całą dëszą, że to przëjachôł Smãtk, bë niszczëc Kaszëbów, jak to robił òd dłudżich set lat. Òn, chtërnégò Trąba przezwôł Czernikã, wëszedł z wòza i pòdszedł do naju. „A”, rzekł, „kògòż widzã, Trąba z trąbą i skrzëpicama, to bãdze dzysô wiesoło. Słuńce szło sobie spac, zapôlimë we dwòrze swiéce i bãdzemë pilë lëtkùp, bò pón dobił targù i przedôł zemiã za pełen mieszk pieniãdzy. Trąbò, të pòj ze mną, bò zrobisz nóm mùzykã. A kògòż të tam môsz przë sobie, dłudżégò jak drabina pieczelnô?” „To je Remùs”, rzekł Trąba, „mój towarzësz wãdrowny, co z towarama òbjéżdżô wsë i miasta”. „To niech przińdze téż, bò të bãdzesz grôł, a òn bãdze spiéwôł”. „Panie”, òdrzekł Trąba, „jaczim spòsobã òn mô spiewac, czej òn mô skażoną gôdkã, że gò ledwie rodzonô matka bë rozmiała?” Na te słowa wezdrzôł pón Czernik na mie, a jô na niegò. Długą chwilã zdrzelë jesmë sobie w òczë, a chòc jem gãbë nie òtwòrził, czëtôł òn w mòjich òczach: „Të jes Smãtk kaszëbsczi. Jô ce znajã. Të jes nasz złi dëch”. Czë òn w mòjich òczach téż dozdrzôł skrã òrmùzdową, tegò nie wiém pòwiedzec. Ale rozesmiôł sã, pòklepôł mie pò remieniu i rzekł: „Prôwdzëwi Kaszëba, dłudżi jak droga òd Szczecëna do Gduńska, biédny i ze skażoną gôdką. Pùdzesz, brace, bò ce tam nót”. Prowadzył naju pón Czernik na przëstówk dużi jak klepiskò, a stąd na domòwnik, gdze sã ju pôlëłë lampë dwie na dużich szklącëch słupach. Midzë tima słupama szłë stopienie w górã, aż do wësoczi scanë wëmalowóny, przed chtërną znôwù sã rozchòdzałë stopienie na lewą i na prawą, òbłożoné diwanama. Kòmùda nocnô sedzała w tim domòwnikù, nimò widu dwòje lãp, ale wëzdrzało wszëtkò pò pańskù. To ju béł wiãkszi pón niże Zôbłocczi na Lëpińsczich Pùstkach. Trąba, trzimającë sã òkòma mie, òbzérôł sã na wszëtczé stronë i rzekł: Remùs, że téż ti panowie lubią wszëtkò tak na wiôlgą miarã. Tec tu bë wóz drabinowi pôrą kòni òbrócył, a to le je domòwnik, w chtërnym nicht nie mieszkô. Wejle, te stopienie szeroczé na trzë wòzë i te słupë złoconé. Wierzë, mie tu je, jakbë mie chto miechã w łeb chlastnął. Nômili bëm ùcekł. Pón Czernik jakbë co miarkòwôł, òbrócył sã i cziwnął nóm pôlcã. Pòchadôjta i nie bójta sã, nicht waju nie zjé. Ale jak òn sã òbrócył na bòczné stopienie, zatrzimało mie raptem widzenié straszné. Tam, gdze sã stopienie rozchòdzałë na lewą i na prawą, pòd scaną sedzała òna, zdrzącë kù mie z czôrnëch jóm w gnôcanëch licach, smierc, jaką jô ùzdrzôł na pùstkòwiu klepiącą kòsã za stodołą. Sedzała i zdrzała prosto przed sebie, a mie òd tegò widzeniô serce bic òprzestało i ni mógł jem krokù pòstąpic. Trąba mie zaczął szarpac. Cëż cë je, Remùs? Tej to wszëtkò zbladło i widzôł jem sã znôwù w tim pańsczim domòwnikù. Trąba mie jesz szarpôł za rãkôw, a wësok z bòcznëch stopieni pón Czernik wëszczérził biôłé zãbë i wòłôł: Cëż wa tam stojita, jakbësta ùzdrzała smierc? Pòjta chiże i pòkôżta gãbë wiesołé, bò jinaczi pón waju przez òkno wënëkô. Dali, smiechòchë, wiesołô bãdze noc, a wa jã pòpamiãtôta. Dzysô jesz nie wiém, czemù jem szedł na taczé przërzeczenié. Znac wëższô jakô mòc mie wiodła. Weszlë jesmë tedë za nim do dużi jizbë, gdze za stołã sedzało dwóch. Jeden wiekòwi pón, z licoma statecznyma jak Bóg Òjc we wôłtôrzu, pełen pòczestnoscë. Drëdżi wëdôwôł sã młodszim i sedzôł z brodą żôłtą i szeroczima plecoma rozparłi na krzasle. Nad òkã lewim miôł przëlepiony flaster, a lewô rãka w czôrny chùstce, pòdwiązóny ò szëjã, zwieszała sã na piersach. Pón Czernik sã z nima przëwitôł, tej zaczãlë kôrbac gôdką, chtërny jô nie rozmiôł. Trąba mie pózni pòwiedzôł, że to bëło pò niemieckù. Służka w bestrëch ruchnach, strzébrznyma strąkama òzdobionëch, przëstawił Trąbie i mie stolik môłi w nórcëkù przë dwiérzach. Na stolikù pòstawił bùdelkã z gòrzôłką i dwa czeliszczi. Trąba so téż nie namëszlającë nalôł, ale jô nie pił, le patrził, co ti panowie tam robią. Pisôł pón Czernik jaczis cerografë na dużim papiorze. Sztót pisôł, tej znôwù szwargòtelë, pòtim òn zôs pisôł. Na wëtmianã to szło. Dłëżi niż gòdzënã to jich pisanié i szwargòtanié. Òb ten czas jô téż i zaczął pòzerac pò scanach. Na jedny scanie wpadła mie w òkò tarcza dużô, trzëkańczastô, z wëòbrażenim grifa, chtëren zamiast tilnëch szpérów stojôł na rëbim ògónie. Pòniżi wisała szabla w pòchwie ze skórë szeroczi, òzdobiony szklącyma kamiszkama. Rączka szablë mieniła sã złotã i drodżima kamiszkama. Pòmëslôł jem sobie: to je gwësno szabla, chtërną bronilë przodkòwie dzysészégò pana swòji zemi òd nieprzëjôcela, chtërnëch jim Smãtk naprowôdzôł. Ale jich pòtómk jã dzysô przedaje za miészk złota. Wstid jemù. Terô jô sã znôwù z ùwôgą przëzdrzôł tim trzema przë stole. Ten z wezdrzenim pełnym pòczestnoscë béł pón. Jemù pòdôł pióro pón Czernik do pòdpisaniô. Pòdpisôł drżącą rãką òd nieùbëtkù dësznégò. Ale mie sã zdôwało, że w ti chwilë ùderzëła szabla na scanie ò tarczã z rëbògrifã. Pò nim pòdpisôł nen młodszi z żôłtą brodą i flastrã nad òkã. A jak òbaji pòdpiselë, tej pón Czernik wzął i pióro rznął na stół, klepnął w rãce, jaż sã rozległo, i zawòłôł: Kòntrakt pòdpisóny! Terô, mùzykańce, grôj! Trąba téż zarô zaczął skrzëpice strojic, ale pón sã nóm terô nôpierw przëzdrzôł z ùwôgą. Tej rzekł do Czernika: Skąd wa tëch dwùch òdrzëmiechów wëdobëlë, panie Czernik? To nie są niżódné òdrzëmiechë, òdrzekł pón Czernik, le dwaji Kaszëbë, co ùmieją co wiãcy niże jinszi lëdze. Ten tam niewiôldżi to Trąba, mùzykańt znóny na całëch Kaszëbach. Na wiesoła i na pògrzebë, na łzë serdeczné i na rozwieselenié serca òn grac ùmie. A nen drëdżi dżiżãga, jaczich mało, to Remùs, jegò kamrôt. Òn mô téż taczé òczë, że widzy, czegò zwëczajné lëdzczé òczë nie widzą. Mówiã wóm, panie, że czejbë wasza smierc sedzała za dwiérzama na stopieniach, òn bë jã widzôł. I cziwôł do mie głową przë tim, a jô sã dobrôł w ti chwilë. Òn, Czernik, jã widzôł téż. Mrówczi mie przeszłë pò plecach. Przeżegnôł jem sã krëjamkò pòd wãpsã i rzekł jem sobie: Pò cëż, tak głupi Remùs, wlôzł w taczé towarzëstwò. Ale Czernik smiôł sã. Ha, ha, ha! Cëż za głëpstwò mie wëszło z gãbë, gadac ò smiercë w taką noc. Przëprowadzył jem dwùch dobrëch Kaszëbów, panie dzedzëcu, żebësce sã z nima przed òddzãkòwanim jesz naceszëlë. Kò wa jesce równak rodã Kaszëba, i to jesz ze stôrégò rodu. Pón dzedzëc machnął rãką i zrobił krzëwą gãbã. Jaczi jô tam Kaszëba? W mòji herbòwi tarczë wëòbrażenié grifa z rëbim ògònã to jedinô pamiątka kaszëbskô. Dzys panów kaszëbsczich ju ni ma, a ò ten lud prostëch chłopów i rëbôków nie stojã. Gwësno, òdrzekł pón Czernik, smiejącë sã. Jakòż wóm, taczémù panu, przëznac sã do przëjacelstwa z nima? Czej wa stąd do Berlina pòjedzece, to pón Miller, i pòkôzôł na tegò ze żôłtą brodą, wnetk òstatnëch Kaszëbów stąd wëpôrëje abò jich przerobi na swòje mòdło. I dobrze zrobi, rzekł pón dzedzëc, bò ùwôżce sobie, to nôród, co żëc ni mòże, a ùmrzéc nie chce, jistamentnie jak dżôd w szpitôlu. Cëż òni mie tu nie naprzikrzëlë sã, żebëm kaszëbsczi zemi w cëzé rãce nie przedôwôł. Kò òna, co sã tëczi zwadë, mòją je, tej mògã z nią robic, co mie sã widzy. Prôwda, rzekł Czernik. Dlôtegò téż waju syn mô rozëm, że na lëtkùp nie przëjachôł. Jakżeż òn pisôł? Òjcze kòchóny, pò cëż jô móm jachac na to nasze pùstkòwié pełné mùch i przedpòtopòwëch Kaszëbów z jich smiészną gôdką? Mòje sostrë dzysô są rôczoné na bal, a jô pùdã z nima. Przëznajece sóm, że ta sprawa mô wikszą wôgã niże wëzbëcé kawałka kaszëbsczi zemi, za chtërną wóm dobrze zapłacą. Przëjedzce le czim rëchli z pełnym mieszkã. Pón machnął rãką. Prôwda, mòje, ale równak mój ród tu sedzôł przez dłudżé 600 lat. A mògłëbë dzecë so jaką pamiątkã zabrac. To niech wezną tã dekòracjã, rzekł pón Czernik i pòkôzôł pôlcã na scanã, gdze wisałë tarcza i szabla. Pón wezdrzôł, zaczerwienił sã i zawòłôł: Wina! Przëbiégł służka stawiac bùdelczi, a pón Czernik zawòłôł: Terô grôj, Trąbò, a Remùs niech spiéwô. Ale Trąba sã rozesmiôł. Tec jô ju wóm pòwiedzôł, panie, że òn ni mòże spiewac, bò mô skażoną gôdkã. To niech dô pòkù. Ale jô cë mówiã, że òn jesz dzys spiéwôł bãdze. Terô le grôj. I Trąba wzął skrzëpczi i grôł. Ale jô sã sparł ò stół i zdrzôł na tëch troje za stołã, jak òni pilë i sã wieselëlë. Ten kaszëbsczi pón, chtëren nie chcôł bëc Kaszëbą, smiôł sã do tegò ze żôłtą brodą. Widzôł jem tã piãkną jegò głowã i jem sã dzëwòwôł, że w ni sã miescëło tëli statecznoscë. Ale jak òn gãbã òtwòrził i sã smiôł, tej tã całą piãknosc jakbë złi dëch jaczi zdmùchnął. Bëła to głowa jak snôżo malowóny grónk, z chtërnégò wëlelë stôré, mòcné wino. Taczé są dzeje nasze, pòmëslił jem sobie, jak mie je wëkłôdôł pón Józef na pùstkòwiu. Stôri ród tegò pana wëtrëpiôł òd strzódka i terô gò òbùlë ten ze żôłtą brodą i Smãtk, co w pòstacëji Czernika spisôł cerograf prawny. Dzywno mie ten ze żôłtą brodą przëbôcził kògòs znónégò, ale ni mógł sã dobrac kògò. Trąba grôł, jô zaczął jem sã przësłëchiwac jegò nóce. Taczi biédny i żôrotny jak òn béł, a jednak méster nad méstrama. To, co jô mëslił, to pòwiôdała jegò nóta w taczi spòsób, jakbë malôrz sztëczny malowôł żëwima krôsama w biôłi dzéń szaré òbrazë cãżczégò snu z nocë. Pò chwilë pón Czernik sã do naju òbrócył i zawòłôł: Trąbò, wez sã terô do gromadë, bò jô cë terô cos zaspiéwóm, czegò twòje skrzëpice jesz nie grałë. Bôczë, żebë cë sã nie rozlecałë. Czôrnô noc, złotô noc, jakùż wiôlgô twòja mòc. Twòjim płôszczã ze szklącëch gwiôzd ùkriwôsz wstid lëdzczich gniôzd. A co biôłi nałgôł dzéń, zdradno dzeląc wid i céń, to w głãbòczim twòjim dnie, jak sen cãżczi, ùtonie. Strącywszë tã gwiôzdã dnia, nocnym dëchóm zawòła, bë za starżą twòjich bróm fòlgã delë wiôldżim snóm, chtërnëch mòc jich bãdze gna za grańce dobra i zła. W wątpiach zemi pòmsta drżi, w wątpiach zemi stolem spi. Pòrene òn wieków dnia krok pòstawił w żëcé dwa. Nasze czôrné wòjskò w skrach, wòjewòdą jegò strach, przed nim zdrada, gòrz i bùnt, zwalałë stolema w grunt. Naszich kòpët kòńsczich grzmòt mòcą jemù piersã zgniótł, jaż zabëtô wòlô krwi w płom krwawi bùchła z ni. Próżny òdżin, próżny trud, żódnô klątwa, żóden cud nie wëbawi, żódnô mòc, czej górą jedze noc. Kòmù jutrzniô różowô w krãcëszk słuńca wiarã dô, ùmiérô ten w widë dwa, biédny stwór słuńca i dnia. Taczé prawò, taczi rząd bierze stwór i karno stąd. Ale kògò rodzy noc, temù z pieczeł płënie mòc. Równo wôżi cnotã, grzéch i sã smieje Smãtka smiéch, co nad mòdżiłama grzmi, jaż sã słuńce wëpôli i pòd berło weznie swiat wieczny nocë majestat. Tak spiéwôł Czernik. Jô terô wiedzôł, że to pò prôwdze spiéwô Smãtk. Nico jakbë we mie ùderzëło i mie pòrwało w górã, żem mùszôł òdspiewac na jegò spiéwã pieczelną. Czôrny dëchù, próżny strach, grozysz wòjskã w smòlnëch skrach. Wëprowadzą bòsczi starże słuńce w wieczny kòłowarze. A ten stolem zdwòji żëk, co przëgniotłi w grobie légł, jesz mù jutrzniô różowô z martwëch wstónie, żëcé dô, bë pòwstôwszë z mòdżił grzãpë, wòjskò twòje rozbił w żãpë. Tej rozprisnie w smòlnëch skrach żôden wòjewòda strach. Próżny czôrta górz i szor, pòżdôj, jesz zapieje kùr. Ha, ha, ha! – smiôł sã Czernik. Nie wiedzôł jô, że Remùs spiéwôł bãdze. Ha, ha! – smiôł sã dzedzëc. Znajã jô różné gôdczi lëdzczé, ale taczi jô jesz nie czuł. To je gôdka ricerzi słuńca – smiôł sã Czernik. Wë ji jesz nie rozmiejece, ale za chwilã môłą bãdze òna wóm wiadomô. Pón na to zawòłôł: Dac mù szklónkã szampańsczégò wina, niech spiéwô! Òstatny wieczór w tëch mùrach niech minie wiesoło. I zarô mie pòstawił służka długą, w dół spiczastą szklónkã z winã szëmiącym. Ale mie nico òsamãtało, żem nie béł sobą. Pòrwôł jem i rznął szklónkã ò pòdłogã, gdze òna na parzënã sã rozprisła, i pòdniósł jem rãkã kù temù kaszëbsczémù panu, chtëren pòd òpieką złégò dëcha tatczëznã swòją przedôwôł. Smãtk cã spãtôł, spãtôł złi. Miôł jes zemiã, ni môsz ji. Miôł jes tonie na jezorze, nad pòlama òkò Bòżé, błogòsławiąc òrny gón, dôwało cë chlebny plón. Miôł jes młënë w gardle wód, a pòd lasã stôri lud twòjich przodków w lasu ceni, z pòkòleniô w pòkòlenié dłudżim rzãdã w grobach leżi, jak ùspiony rząd ricerzi. Żebës za dnia wzął czij w rãkã, pògraniczną Bòżą mãkã òbszedł i ten ùzdrzôł môl, mòże bë cë bëło żôl. Miast to gniôzda òjców strzéc, wòlisz, zdrajco, nocą zbiec. Smãtk cã spãtôł, spãtôł złi! Miôł jes zemiã, ni môsz ji. Miôł jes hònór, miôł jes czesc. Hańbã bãdzesz jesc, bòs të wòlôł złota trzos. Takô klątwa na twój włos. Za dwiérzama stoji kat. Dëszã pòrwie czôrta brat. Zemia wëplënie twój scyrz, nim na grobie stónie krziż. Złota wëschnie mãtny zdrój. Strachã bãdze pòtómk twój. Kark mdze w cëzé jarzmò dżąc i mdze twòje jimiã klnąc. Żëcé twòjich bëlnëch cór bãdze jak czej letczi wiór, a jich cnotã nicpòté zjedzą psë, zjedzą psë. Nie wiém, skąd mie sã ta smiałô spiéwa brała. A co nôdzywniészé, wëmòwa mòja w ti chwilë, czuł jô to dobrze, nie bëła wëmòwą Remùsową, ale czëstô i òstrô, i cwiardô jak stôl. Widzôł jô, że i ten zaprzéńc pón jã rozmiôł, bò krew mù bùchła do głowë, a lica jegò czôrno zalecałë. Ale jô nie bôcził na to, lem skòcził i zerwôł ze scanë nã szablã, co tam wisała pòd grifarabą. Dobéł jem, chwëcywszë za złotą rączkã, klingã łiszczącą, a ta wëlecała z pòchwë z jãklëwim westchnienim. Tã jô wzął, złómôł na kòlanie, a ji kawałczi casnął jem dzedzëcowi pòd nodżi. Na to skarniô mù zbladła. Tej zalecała czerwionô jak krew, a pòtim stała sã czôrnô. Zawrzeszczôł nico, wstôł i ùpôdł cãżkò nazôd na krzasło. Głowa mù zwisła na piersë jak ùmarłémù. Zerwelë sã wszëtcë, przëpôdł do niegò ten z żôłtą brodą i gò szarpôł zdrową rãką. Ale Czernik rzekł: Òn nie żëje, ale kòntrakt pòdpisóny. I klasnął rãką w stół. A Trąba w òsamãtanim jaczims wstec grôł a grôł. Ale nen z żôłtą brodą wezdrzôł dzëczima òczama na mie. Gãba mù sã wëdłużała jak ù dżini, a z òczu prëskałë zeloné parmienie. Terô jem sã dobrôł. Tec to béł nen strach z nocë we młinie. Chcôł sã na mie pòrwac, ale namëslił sã i òdemknął òkno. Terô czëc bëło, jak lëdze fòlwarkòwi przë harmónice pijany spiéwelë i sã redowelë. Tak òn sã wëchilił z òkna i do nich zawrzeszczôł: Pón zabiti! Biwôjta, lëdze, i chwëtôjta zbójcã! Zrobiło sã cëchò na òbòrze. Ale Czernik sã wëchilił z òkna i zawòłôł: Pijta dali, lëdze, i ceszta sã, bò pón waju żëje! Z dołu òdpòwiedzałë mù wiwatë. Tej Czernik pòzdrzôł na mie, ùsmiechnął sã dzywnym smiéchã i rzekł: Remùs, ricerzu słuńca, ma sã jesz bãdzemë widzelë. Jak pijany, tak jô wëszedł na dół. Nicht mie nie zastąpił drodżi. Wëdobéł jem mòjã karã z towarama z wòzarczi i karowôł, gdze mie òczë niosłë, w cemną noc. Pò chwilë jô ùczuł kroczi kòl sebie. Béł to Trąba. Całi sztërk szlë jesmë w gromadze jakąs pòlną drogą, nie rzekłszë słowa do sebie. Gdze sã rozchòdzałë drodżi na lewò i na prawò, tam ma stanãlë. Gdze jic? Trąba, drapiącë sã w głowie, rzekł: Zdrzë. Tim spichã na prawą rãkã jidze sã do młëna. Ale żódné 10 kòni mie tam drëdżi rôz nie zacygną. Ale tu na wprost całą noc nóm trzeba przewãdrowac, żebë zańc do lëdzczich chat. Ale jô jem wiarë, żebë le żëwò stąd w imiã Bòsczé. Wzãlë jesmë sã tedë i szlë spieszno tą drogą. A bëło mie dosc cãżkò, bò szło pòd górã. Zaczął téż dąc wiater nóm w òczë, czim wëżi, tim mòcni. Pò pół gòdzënie drodżi trząsł nama tak mòckò, że stanãlë jesmë na górze, bë òdpòcząc, bò dali szło ju w dół. Òbrócył jem sã za sebie. Trąba skôzôł pôlcã na daleczé widë, co sã w daleczich òknach żôlëłë, i rzekł: Tam ma dzysô bëlë. Cëż to bëła za pijatëka! Pisanié kòntraktu i spiéwanié. A ten pón, co sã czôrny zrobił òd twòji klątwë. Remùs, co w cebie wjachało? Zrazu spiéwôł jes gôdką Remùsową, ale pózni jak ksądz w kòscele. Kòżdé słowò bëło rozmiôc, jakbë chto jinszi przez cebie gôdôł. Rozëm mie sã miészô. Ten pón Czernik, ten pón Czernik, béł òn to jistnie, czë téż w jegò pòstacëji jaczi czort z piekła? A nen z żôłtą brodą. Remùs, nie béł to ten strach ze młëna? Mòckò mie sã zdaje. W imiã Òjca i Sëna, ta gòrzôłka mie sã òdbijô smòłą. Bëlë jesmë gwësno w towarzëstwie jaczichs pieczelników. Bògù czesc i chwała i Nôswiãtszi Matce, że jesmë stąd dëszã zdrowò wëdobëlë. Tak gôdôł Trąba, zdrzącë na daleczi dwór. Ale jô widzôł, jak biôłi sztôłt wëszedł niedalek òd nëch widów dwòrsczich. Wësok nad nim, na dłudżim drągù, łiszczała sã kòsa. Ale nie szedł za nama, le w strón na pòla.